Bismillahi Rahmani Rahim. Handani ngarishukuriya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarinika ilhamu, ika ngasi mongoni mwa wandru watekelezao ye nguzo ya tsanu ya Usilamu. Ngari ushukuria ye Rais wa Daula, na ushukuria ye mwananyasi Fatahu neze juhudi yazifanya, ya mangale mapisi yanu hata zinilo kazijatolwa, yani mapisi ya 2018. Ya ranikiwa riyapashiye mwaha unu, ndo mkomo wahe mapesa hanyu mwayatowa kwa Komori, ili wandru watsonese ukaya pvanu heji kali. Heji kali, ha ukaya rikandza rilawe harumwa question ya ribaki harumwa luxite. Ha ukaya ilo nde namna wanadamu waenshio apvasa inu, Suudi ifanye namna pvukao, haina wandru wabaki harumwa undru. Apvo ngarishukuriao ze juhudi zahe mwananyasi député Fatahu, nane wanadamu pvukao wamtrendeya. Rija hunu rangu 2000. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, ndrongo zipvira ndro. Kapvatsi pvahata muriwona, rangu raja hunu, alhamdulillah. Sha rirengwa ro, ro loteli, rema pvamwe rakashina wo, warirenge ro. Hata leo, warambia ukaya, nge lazimu ripvaye, pvange lazimu riwaswili makalesi. Izo nde namna أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Riroha, mimi mdru wangu wa Fatima mdo Goma, mwa milima ya Mbadjini. Halafu riroha rija Madina, mdji mwema mtukufu, watukuziwa, watukuha, mwombezi watru ya hulala ne maswahaba yahe. Ngono ndrongo ndjema swafu swafu. Ridjibiwa. Mungu djo djaaliya, iho ridjo kahenda tsena, rione ndjema tsena, insha Allah. Mungu aritimizize izo rabaliya. Alhamdulillah, kapvatsi hata, alhamdulillah, kapvatsi amana na mwananya. Sha shukura, enu kuza tupende seke. Sadat Said. Sadat Said, tiba kuzo tebe. Ewa, en juin. Wakati ni jendi ya tanya Usilamu Maka. Mzee mkuu mtume mrafu kumzamili na maisha na ushindi. Sinde tusaidiye zaidi. Ndrongo za Mungu zipviri zetu. Ndrongo za Madina zipviri zetu. Mwenyezi Mungu afanye mtendezi ya Mungu. Yafanye leo mkuu wa masjidi kubwa, yale ya Mungu. Wale fundi ya Badria ya wale zawadi. Abubakar Sheikh Ahmed Dahlan, wa mkazi wa Moroni. Mimi wa shifarantsa sasi ja ridungane ni wananyasi walio masiwani rije hunu harumwa heji. Alhamdulillah Rabbil Alamina, ze habari zipviri ndro. Apvasa ngarifanya ndzia ya uswali Juma, ridungane hwenda Maka. Sa hunu zanu za hunu Madina, pia, alhamdulillah Rabbil Alamina, zanu ngozi zipviri ndro. Pvanu jioni pvanu ngariswalio rende rangariye madhwamana waliho iho Maka, inshallah. Sasi, mimi za la tamba vile mkazi. Rija harumwa ye heji. Rika Madina, rika rombe la entsi, rombe lo mdji, rombe lo yo wana. Mwenyezi Mungu yarihaulilie haini ndrongo mbi, lo pvontsi dju hatru, Mungu yarinike khairi, na sine prezida wa hatru, no wana hatru no wadjuhu. Leo, ngarirohao Madina, ngarendo Maka. Mwenyezi Mungu djo riwaswilisha pvo wana, ha salama. Mkena mwe mdje mdo ripveha ha, haini mwaha, haini mwaha. Ba Mungu djo ritukuza na sina ibo wana no wadjuhu. Assalamu alaikum. Mi ndo Fatima Madi Saidi. Alhamdulillahi, karisuona tabu, raha nduku. Mwenyezi Mungu djo reha ntsina mwoyo, ntsina wana pia, waho matu, wana waho razaliwa, no razaya. Mwenyezi Mungu djo reha ntsina mwoyo, wanono, wana wake na mwoyo, wanono. Oha zahe Rabbil Alamina, maluri la Madina, pvaha ngarendo Maka. Maka. Djo rasulisha here, kamkwa benzi, la ibada, shidjo kubaliwa, Mwenyezi Mungu, inshallah Taala. Ridje riwasili mahalani, ridje rimwone, oha zahe Rabbil Alamina. Haya. Jalan Said Ahmed. Ina mbao zinu ngozi zipviri, ndo haka kaja kaumani, shamba ndrongo ndzima ya tabishe wa riantso dahoni, ni heli la djibalia, o mlo, no msadjadja, wa uhantsi zisahani pvondze. Sha baada izo, madhwamana walifanya jitihadi, waka sira dja unu handani raone heli wandru walalao, ne heli lalao leo, alhamdulillah rabbil alamin, nashukuriya Mwenyezi Mungu, nde wafanya ye jitihadi inu. Sha, na ndzao si wa Komori, isomeso lolo, e namna udjibaliya, upvondze. Waka rifanya ndrongo zindji kawakedja kawadunga. Itsongeza ngedjo lantsi pitsapvi, haina msadjadja wa shahula. Ka katsi mndru ufikiri, ukaya pvanu shahula mndru yarenge e kiasi yahe, sha mi tsona maila utwesera. Isirafu. Jazakallah.